Trust the process. Nou vwar egze a vivere. Trust the process. Sesel, Sesel, Sesel nasyon. Trust the process. Dan leker Losean Endyen, Sesel i debout fyer, trankil e anpe, kot lademokrasi i renye e ini anba en sel vizyon. Anba direksyon United Seychelles, nou diplomasi i reflekte lavolonte en pep determinen pour viv dan dignite, loportinite e lape. Ozordi nou polisi etranzer pa konsern zis politik, me i konsern nou dimoun osi. I lafason ki lemonn i konekte avek sa pti nasyon ensiler e lafason ki sa nasyon i kontribye dan lemonn. Nou pti wi, me lemonn i konn Sesel, e konman en zenn, sa i fer mwan fyer. Tou sa bann korperasyon avek nou bann pei zanmi, i anmenn viziter, e a lafen dizour, tou dimoun i benefisye. Depi lendepandans, Sesel in krwar dan fer zanmi avek lezot pei, san ki nou perdi nou endepandans e nou souvrennte konman en nasyon. Sesel in krwar dan tret lemonn avek respe. Respe pour nou menm e respe pour lezot. Sa prensip dirize e sa fason dirize etabli par nou bann fondater dirizan, i ankor gid tou bann gouvernman dirize par United Seychelles. Nou polisi etranzer in touzour enn ki ekilibre. Nou koz avek tou dimoun, nou fer zanmi avek sa ki aport dibyen e vre valer pour nou pei. Friends to all, enemies to none, parey nou dir. E sa ki'n kit nou for pandan tou sa bann lannen, se ki zanmen nou'n bliye ki nou ete e kwa ki fer nou fyer konman Seselwa. Nou'n reste endepandan, me avek en lespri tre ouver. Sak fwa mon debout la e regard Por Viktorya, mon apresye mon pei Sesel plis. E mon konpran akoz nou pozisyon zeografik i konte. Nou trouv nou drwat dan milye ant Lafrik ek Lazi, i en koneksyon natirel. Par pran bann desizyon pridan e ganny respe lo lasenn diplomatik, nou gouvernman dirize par Prezidan Herminie pe ranforsi bann partenarya bilateral e miltilateral Sesel lo lasenn mondyal. Nou tou nou'n vwar ki mannyer bann gouvernman etranzer in mank konfyans dan leadership LDS, zis akoz lafason ki LDS in tret Seselwa. Sa bann pei in vwar ki mannyer leadership LDS pa'n pran swen avek nou dimoun. Zot pa'n onor bann kontra sosyal, zot in napa konpasyon. Ozordi, Sesel i annan bann dirizan ki servi nou nasyon, anmenn linite parmi nou bann sitwayen, enplimant bann polisi ki benefisye tou Seselwa, for the many, not the few. Gouvernman Sesel i defann solidarite Afriken. Nou pa zis koze, me transform dyalog dan rezilta tanzib. Konpare avek bann gran pei Lafrik, Sesel i kapab pti, me son mesaz i kler, linite i fer lafors. I enportan annan sa relasyon avek Lafrik, akoz Sesel li menm li i en Leta manm Linyon Afriken, enkli Moris ki en pei dan Losean Endyen ki form par Komisyon Losean Endyen, e nou kapab, lo kontinan Lafrik, mansyonn Sid Afrik, Lezip, Kenya, Tanzania, la Namibi, pour mansyonn detrwa. E avek Moris nou fek siny set lakor, fek fer en deklarasyon konzwent, e nou fek etabli an Fevriye sa lannen nouvo lakor pour etabli relasyon diplomatik avek de pei Afriken, e sa se Kameroun avek Liberia. Nou annan en gran latasman avek Lafrik e nou apresye e valoriz potansyel ki Lafrik i kapab annan. Lo lot kote losean, Lazi i debout konman en vre zanmi ki nou annan konfyans avek. Avek Lasin, Lenn e lezot pei, Sesel in konstri en relasyon fonde lo respe mityel e ki aport rezilta. Lenn ek Lasin in reganny konfyans dan gouvernman Sesel. E sa in ede ranforsi lafyerte nasyonal e byensir ogmant nou repitasyon lo lasenn enternasyonal. 50 an lanmitye avek Lasin in tre enportan dan devlopman Sesel. Gouvernman Sinwan in donn bann sibvansyon dan domenn lenfrastriktir, lekol, batiman Lasanble Nasyonal, Palais de Justice, SBC House, labours pour nou bann etidyan, e lenerzi renouvlab, ensi ki konstriksyon bann lakaz pour ed bann fanmir Seselwa. De lot kote, nou partaz menm losean avek Lenn, donk nou ed kanmarad pour proteze e mentenir sekirite maritim. Sa bann sibvansyon plizyer milyon dolar ki Lenn in donn Sesel, i konsantre lo bann sekter kle nou devlopman. Ansanm, sa bann komitman i demontre konfyans enternasyonal dan sa nouvo ladministrasyon. Zapon fek konfirmen ki zot pou konstri nouvo headquarters Marine Police Perseverance. Konstriksyon i ekspekte konplete Zen sa lannen. Sa pou ranforsi kapasite Sesel dan preparasyon bann loperasyon pour lit kont bann krim maritim dan nou delo. Larisi, en lot pei zanmi ki ed nou bokou. La nou fek resevwar en don imaniter. Larisi in fer kado Sesel en kargezon komodite esansyel pour ede soutenir Sesel dan son preparasyon nasyonal e rezilyans fas a sa bann konfli dan Mwayen Oryan. Anplis ki sa, Lafors Defans Sesel pou resevwar 16 tonn lekipman lozistik e proteksyon, enkli bann first aid kit personnel, liniform militer, body armour, drones e lezot lekipman operasyonnel pour amelyor zot preparasyon e kapasite dan bann ka dirzans. One of the most important things is the vegetable oil, which is organic, which comes from one of the strongholds of Russian agricultural sector. I know that vegetable oil is widely used here in Seychelles, in Creole, in a fantastic Creole cuisine. So now it's gonna be even tastier with a taste of Russia. Thank you. Russia was one of the first six countries in the world to immediately recognize the independence of Seychelles, and at every stage of our historical ties, the relations were excellent. I can say that, well, probably the relations between Russia and Seychelles, especially that we're having currently, are an example of international relations. This is how the relations between countries should be. We are treating each other as equals, we respect each other, we respect each other's sovereignty, and we help each other, and we have fantastic cooperation in international arena, in every sphere, cultural, economical, anything. So, I think this is how things should be, and we have it. Nou tou nou'n vwar dan nouvel kot CEO STC in dir ki bann donasyon ki'n gannyen la sorti Larisi in ganny konfye avek STC pour zere, e ki STC a zot tour, zot pe pran sa bann donasyon, zot pe al distribye avek bann lenstitisyon tel ki bann homes, avek bann fwaye. E sa i redistribisyon larises ki pei in gannyen atraver donasyon. Si ou konpar sa avek letan COVID, kot sitiasyon ti vreman difisil pour lepep Seselwa, e kot ankor nou ti ganny kado de konteyner delwil manze, e nou ti pran, nou ti vann. Nou ti esansyelman pran kado ki nou ti'n gannyen pour lepep Seselwa e nou ti vann lepep Seselwa son prop kado. E la ozordi, pei in sanze, direksyon in sanze, fason zer pei in sanze, e nou vwar kot letan pei i ganny en donasyon, i ganny redistribye avek sa pep ki'n ganny sa donasyon. Polisi etranzer Sesel i etal odela nou frontyer maritim. Depi lesanz kiltirel ziska proteksyon lanvironnman, Lerop avek lezot pei i reste en partener enportan. Kestyon i, eski nou diplomasi i rann lavi pli meyer pour lepep Seselwa? Ki swa bann proze soler avek UAE, kooperasyon lasante avek Kiba e lezot pei, tourizm, sak pa i anmenn benefis pour Sesel. E atraver tou sa la, nou gard nou lendepandans. Nou'n resevwar led finansyel avek bann partner kle, tel ki Linyon Eropeen e Labank Mondyal. Zis semenn pase, Labank Mondyal in aprouv 30 milyon dolar. E son semenn avan, Linyon Eropeen in formelman dakor pour donn Sesel 5.7 milyon euro, tou sa larzan pour soutenir nou sekter lapes. Lekonomi ble i defini leadership Sesel lo lasenn enternasyonal. Laprev ki bann pti nasyon parey Sesel i kapab met devan bann gran lide. Ladiplomasi i konte selman letan i annan vre progre dan lavi nou pep. Sesel in transform lanmitye avek lemonn dan progre kotidyen. Nou gouvernman pe travay pour zener son prop reveni e pour ranforsi bann lyen avek son bann partener etranze ki donn bann lasistans bilateral, espesyalman dan sa moman lensertitid ki lemonn pe pas atraver. Nou priyorite se nou pep e asire ki nou pran byen swen avek zot. Ler LDS i demann kestyon e i kestyonn vizyon United Seychelles an dizan kot nou pou ganny larzan, sa i vedir ki zot ti pe ezite pour pran bann desizyon sosyal ki pou amelyor byennet sosyal sa pep. Leadership LDS ti enterese zis avek zot lekor olye byennet sa pep. Kontrerman avek United Seychelles, United Seychelles in etal son polisi dan en manifesto e deswit nou'n enplimant nou kontra sosyal dan premye 100 zour. Sa in enkli plizyer mezir ki'n ed bann fanmir finansyerman e sa in kre stabilite kot lakour. Sesel i lo bon larout malgre bann defi mondyal ki osi konpri reperkisyon bann konfli dan Mwayen Oryan. Nou ladministrasyon i reste rezilyan. Nou pe diriz Sesel byen, pran bann desizyon ki sofgard byennet sosyal nou popilasyon. Bann devlopman lenfrastriktir ki nou pe swiv pou elev nou pep lo en nivo siperyer. Par pran bann desizyon pridan e par ganny respe lo lasenn diplomatik, nou gouvernman pe ranforsi bann partenarya bilateral e miltilateral atraver lemonn. Nou gouvernman ki annan leksperyans dan dirize, lentelizans e kapasite pour delivre rezilta vit. Dan mwens ki 6 mwan, progre in deza evidan. United Seychelles i reprezant lape, lekilib e vre progre pour lepep Seselwa. Ansanm, nou pou batir lavenir. Zot annan zis pour trust the process. Trust the process. Nou vwar egzer a vivere. Trust the process. En sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process.